Hai, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa mo, ripengrang, dakna da·alni video-de, da·alni topic-de, angjong Disangmani gimin ra·baenga mo. Chong·motan, angjong Disangmako mitelna kusi ong·bea, aro mitela mo. Chong·motan, angjong Disangmani gue su·dipenggipakosa media-o aro Facebook-o gimikon viral ong·aniko nikengaba mo. Uni gimin me·aba ong·bo, me·chikba ong·bo, gue su·dipenge taripaode views-rangkon man·ja. Ua angjongni talent-sa mo, angjong Disangmani talent-sa, angjong Disangmani changa-sapasa. Uni gimin chinga YouTuber-rang, public-rang ja·rikpae video-ko tarioba mamung namgniko man·pajajok mo. Chong·motan an·tangtangni talent-sa, an·tangtangni gisiksa, an·tangtangni changa-sapasa, ra·baesa, biaba chanchiesa tarienga mo. Chong·motan angjongde sasaon 5K man·a ine aganenga. Chong·motan 5K man·ana. Uaba bini rasongsa mo. Uni gimin ja·rike taripagiparangde views-ko man·jaengjok. Maina indakimina an·ching content-ko tariengon sakgipinni changa-sapaniko ja·rike tarioba na·simang amagalgen. Uni gimin an·tangtangni changa-sapa gita content-rangko tarie, reels-rangko kal·e, dakosa an·ching views-rangko man·gen. Uni gimin chong·motan anga an·tangba angjongni video-ko nijok, gue su·dipenggipako nikjok. Uni gimin angjongna anga chong·motan support on·a aro rasong on·a mo angjong Disangmana. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.